Gentegü, numagü pati rü muũ ñaã rü pa̱xmama wa ñaxü̃ca̱x na, nuã Campo Alegrewa ñaxü̃ca̱x na. Ñaã ẽü̃wa ne wa rü nuã chidaugü chigü ñaxü̃ca̱x na. Rü nüxü̃ tadaugü tawegu ñaxü̃ca̱x na, wa itañuxãne rü ñaã rü pa̱xmama wa ñaxü̃ca̱x na. Rü ñaã tarüdaunachixü̃ ñaxü̃ca̱x na Campo Alegre. Tarüdauna. Ñaã ngunexü̃ nawa ngẽxgüca̱x gawa nüxü̃ naxüca̱x nagu na Campo Alegre. Duü̃xü̃gü rü nape, ñuxãcü marü tama niyuema tá nachoxü̃, nuã tá nachoxü̃ i duü̃xü̃gü. Rü ñaã nixĩ igreja nacuxũxü̃ i nama. Rü ngẽxguma buxna cuxũxchaü̃gu rü nuã nixĩ cuxũxü̃, nuã nixĩ cuxũxü̃. Ñaã nacü dacuchixü̃ne, taãẽ pa tüxü̃ dacuchixü̃ne. Ñaã nixĩ ñuxãcü chaxü̃ i ya chataãẽ. Duü̃xü̃gü rü nape napatawa. Rü ngẽxguma chaueneẽgü rü ira pati guxãchi ñaxü̃ca̱x na. Nuã türewa chidau. Rü chaxere charü daa ñaxü̃ca̱x taca̱x ixĩxü̃. Ẽü̃wa ne wa ta nixĩ ñaã rü 5 horas da manhã wa. Ngẽxgü tümaxẽ yuexa. Ngẽxgü tümaxẽ yuexa. Ñaã rü pa̱xmama ne wa. Taca̱x ixĩxü̃. Rü nuã nixĩ türewa cuxũxü̃gu. Türewa cuxũxü̃. Ngẽxgüchi ta tütoguegümaxẽ yuexa. Nixĩ türewa cuxũxü̃ca̱x nacüma. Nibuane. Gentegü, guxãchi nixĩ escola ca, daxãchi nixĩ escola. Ñu̱xma ta pexü̃ chanawea ne, rü daa nacü escola dominical. Guma nacü sede, daa nacü igreja. Nuã ñaã nama, awa daa i nama. Ñaã ñaã norü türe ya ẽãcü ne, daa igrejaarü türe. Ñaã nuã ta, nuã taxĩ. Daa nixĩ igreja. Tüxü̃ chixexü̃ rü yamachi ta nixĩ fadra. Yamachi rü ngẽxguma nangõxü̃ca̱x, guxãchi ngẽxguma nangõxü̃ca̱x fadra. Perfuma. Things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make the sound. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now.